Nolu kapa dung je flex sokolo adna métak je আগত মানুহ আছে, যান-বাহন লাহে লাহে চলাব। Silo érémpé onusthan akolop gídung je bojérungko tani éré dungumda, kintu motorcycle kírídém ai hururatpé dugyoka émna ludung, aso asopé gítoka émna, ngolum silo sémpé ungko namko ngolu kaík dung. Odok kumríksudung silokké anu video sopé lékodan no airupé ayanam Jarsang Ao channel sopé. Silo sé dung Majuli district ba anupé bulumsin toala géla médung, airupé mépodung. Aru silok sé ainé longé solo Payeng ara lokké séko séko omé latuji, sé bulukké sé kangkanopé sé area solo bulu kangkanopé sémpé bulu kangkin kébangko idung. Kangkin kébang arato ngosin gabékla airupé mépodung. Bulu kodong lagon tayé sé édíko kaík doji, sé bulukké ékné Radang Luhit Kabolu sokké Payeng opé lokké sé jongai opé odokké sé bulukké Payeng opé lokké omé kírídé. Bulu kodoksin ngolu agomém tayé, aru sé abu opé tatpoyé. Je supak ngolu kapadung je nolu kangkin kébang émna. So nolukké Payeng opé lokké jongai kírí sémpé je nolu kangkin kébang idung, je kapila idung? Prothome ngoluk Mising nok jonopriyo YouTuber Jarsang Aomé ngolu kumríksupodung. Thank you. Ngoluk holpoti opé lokké hoi, odokké ngolu so kapila sé porbo sé modun émmílo ngolu lubipayé. Jihetu ngo prothom dokké bosor ngo dayitto lala dung. Ngo sé dayitto langko ara so Dugoria, Patorisuk, Dambukial aru Kaibuluka, odo appídém ngolu hamorila prothom sé ngolu wanné Radang Luhit Kabolu Payeng opé émna ngolu sé porbo sém gerdung. Bhobisyote ngolu aru sé Payeng opé lokké opé poriyalé aru motépé dung émna ngolu kindung. Bulumsin lédípé, sémyamsin ngolu ainé, aikangkanné agerém gergéla, ngolu agotpé ngolu mébomna appíngé mésisunam ngolu karjosusiém latak. Odokké sémpé ngo onurud dung, যিহেতু নিজৰ বুলি ক'লে অকল নিজৰ অঞ্চলটোকে নহয়, দাম্বুকিয়ালতে থাকক বা পাতৰিচুকতে থাকক, নাথাকক, মানে appídé ngolu aiyukédém odo aiyuké émna lusurupayé, আৰু সবে তেনেকৈ ভাবি ল'ব লাগিব। Supak nolukké sí first akon asil, prothom nolukké? Sé ngolukké prothom. Supak sar nokoro kinlé dé, édíkar kopo nolukké prothom solo jongai édík kopo nolu tukumna paton? Ngolukké komeu 85 jon jongai. Aru 85 jon jongai kírídokké asin ayang ngolu padung. Odokké dok talé loksin ngolukké o ané abu, o babu bulukké ngolu ayangém padung, ashirbadém padung. Aru ngolukké silokké mohan milonor jogediu ngolu mépagékuna, jihokole sila gíkané ané abu kírídé ba yigo makbo bírang kírídé. Bulum ngolu kumlíkdung, bulukké aomang kírídé aila dulangka émna ngolu ashirbad bilangka émna. Aru ngolu silok din sé ekebare nyanyi kakí buluk logollo, yigo makbo logollo, ngilsé sosené apinko dogéla asin anyimapé alag lésané maksongkosin sodung sék sékai. Gotike ngolu eta moha honmilon. Aru ngolu ané abu kírídém dongala alé letík gagamna ngolu kumnosin. Bulukor pora ngolu ashirbad ngolu ladung, ngolu aila élangka. Aru sémpénang aipé ngolu aomang kírídém dekhuwai narupé. Ngolu amé ané bíro kírí ngolu dekhuwai narupé. Gotike sé ngolukké moha honmilon. Ngolukké Buroi tokké, Sodiya tokké Buroi bolopé ngolukké halpotiya dung. আৰু যথেষ্ট আছে। Aru 85 jon mane aru besike ase ngolukké. Acha. So ngolu sigamai lamara aru lungi ba ngolu sigékuda. Acha. Aiya, ako ngolukké ségo so ané party so tatpoyé. Silo jihetu no makbom ríksudung, yigomsin ríksudung. Nok asin ba kapé médung? Démílo mépopé émmílo tanié yirman soman idomda. Nisoi sage Payeng opélo omé kírí aipé nitom mojodupé. Mojo. Molok kíta aru makbo kíríngaré soyé émna bulu ready na, bulu érko ge mablardém godanna bulu idung. Molok kíta aru yapa bilík kíta. Dujon kodong séko sobo gíto, sobo gíto, sobo gíto. No, no, moin, no, sobo gíto. Acha, moto. Moto. Odokké arangolo nokké yigo makbo kírí kítayé émmílo. Acha, supak ngolu sé jongai opélok tayé, jihetu nolu Payeng omém latung. Hoi. Ané party so nitom majong moto, noluk party ro sé kom hoi na. Ríksupolangka, dontia do, dontia do. Ngokké amidé okojadé. Ngokké amidé koman jadé. Koman jadé. No to Payeng oméko. Payeng. No bí koman bím kapé no aipé mélíksukan? Ai, kapéyébon aro ei, lékédokké ngolukké ané abu kírídé ngolum érémpé pota gora ei. Érémpé simsiro konéng kom na kangkin mékin bomsunam na. Érémpé na ngokké kangkin na. Ngo nokké ménam na édík kom méton? Ngokké ménamdém 10 bosor gram kopé méto ba. 10 bosor aro? Aro. Béng ménam dagro? Aro, aro. Aro to? Aro paipé ma ménsula lamén mensuka béng. Dolung sokké ngokké oné ané abu dé ngo dolung il bido. Sinte dallo. Accha, supak nokkérok nitom tai. Cholo. Silo jihetu nolukké 85 jon, omé jiyari 85 jonko ígo magbom ríksudung. So ara:so:lo no kapé lupé médun? Aipé mé:podung. Agoto sémpé ungko ríksu béng mangai. Agoto ríksu béng mang, supak bohut dinor bosor no. Apé ríksudung, mane mé:podung. Agoto démpé ríksuykuma kangkai mang ngulukké majorok pakka démpé gíkuma. Sé planning sé na, sé planning sé kei bosorko lagikan? প্লেনিংটো আগৰ পৰাই চলি আছে ন, কিন্তু ngulu supak মানে kintumang dé, বছৰ চিষ্টেমত নাই, আপোনাৰ আকস্মিক আমাৰ এইটো হৈছে, কিন্তু খুব ভাল লাগিছে। চব মানে ইয়াত গোট খাইছোঁ। এতিয়া আমাৰ 85 জন জোঁৱাই আছে ইয়াত, মা, দেউতা, চব ককা আইতা। আমি আগতে এইবোৰক চিনি নাপাওঁ, এতিয়া চবক চিনি পাইছোঁ, খুব ভাল লাগিছে। Supak démílo no nitom mopé begi démílo. এইটোহে নচলে। So arang solo, 85 jonko magbo ígo ríksudung. Odo arang odo sé:ko minémé no lupé médun jen okko ígo dé démpé antí dé pura a:to ekdom? Ekdom personally akkodém lukap gumang, ngomuk aidagamna. Appí dé kai. Check do apong kíné apong dé kai, jihetu apongko so apong dé go apong aida. Apong dé aida. So arang so:lo bulukké sé Payeng omém ami gopuné si la:tung bí si jongayé. Je bím tauyé je bíkké asin doying যেন আপুনি যিহেতু আমাৰ এই মিচিং সমাজৰে পায়েং সম্প্ৰদায়ৰ আপুনি ছোৱালী লৈছে, যে আপুনি জোঁৱাই হৈ আপোনাৰ কেনে অনুভৱ লাগিছে যে 85 জন আপোনাৰ নিচিনা শালপতি আহিছে, কেনেকুৱা লাগিছে? সঁচাকৈ এটা মনোৰম পৰিৱেশ, কাৰণ ইয়াক ভাষাৰে প্ৰকাশ কৰিব নোৱাৰি। কাৰণ মিচিং সমাজৰ একতাটো সদায় আছে, কাৰণ মৰম চেনেহটো খুব বেছি, কাৰণ জংকী পানৈৰ উদাহৰণ আছে ইয়াত। আছে, হয়। গতিকে আমি আজি 85 জনতকৈ অধিক আমি, শালপতি বা জোঁৱাই আমি লগ খাইছোঁ। সঁচাকৈ এটা মানে কি বহুত ভাল পৰিৱেশ। বিশেষকৈ মই ঢকুৱাখনাৰ পৰা আহিছোঁ। যিহেতু মানে কি ঢকুৱাখনাৰ পৰা আহি মানে যিটো মই পৰিৱেশ মানে পাইছোঁ ইয়াত, হয়তো কোনোবাই কোনোবাই মানে এনেই বিশৃংখল অলপ পৰিৱেশ হ'লেও, কিন্তু মানে কি সকলোকে মানে কি লগ খোৱাৰ যিটো পৰিৱেশ, এইটোত মই সঁচাকৈ আপ্লুত হৈছোঁ। মই ফাট বিহুৰ আদৰ্শ লৈ, কাৰণ যিহেতু মই ঢকুৱাখনীয়া এটা সন্তান, কাৰণ মই ফাট বিহুক সদায় সন্মান কৰিব লাগিব। গতিকে ফাট বিহুক লৈ পেলাই মই এটি মানে কি, অকণমান মই গান গাব বিচাৰিছোঁ। ঠিক আছে, ঠিক আছে। এই মঘুলি চাপৰিলৈ আহিবা লাহৰি ঐ, ঐ ফাট বিহুৰ বাতৰি ঐ পাই। এই মিচিঙো আহিব, দেউৰীও আহিব। এই আমাৰ বিহু ভাঙো তাৰা। এই মঘুলি চাপৰি আবেলি ঐ আবেলি, ঘিলা খেলিছিলা চাপৰি ঐ চাপৰি, ঘিলা খেলি থাকোতে তোমাৰ আমাৰ চিনাকি, এই চিনাকি মৰমি পাহৰিব নোৱাৰি। হায় ঐ জোনে বেলি কিয় পোহৰ দিলি, মোৰেনো মন বলিয়া, মোৰেনো মন বলিয়া কৰি। বহুত বহুত ধন্যবাদ, বহুত বহুত ধন্যবাদ।